Mota to dala, oloihi olowala, ota-ota bala-bala, mayi podutuwa pohantala, adati liyombu kimala, de u lipu wawu kapala, u lipu u ma pilopoma'alumuwa, amiyatotiya moli hunggili hulaluwa, wolihi poto'ohuwa, bele u ma ipo'ambuwa, u lipu polotaluwa, bele pilo'olapata, insya Allah de u lipu ta mopotuhata. Adati lo Limutu Hulontalo, ma mayi tupa-tupalo, modali popobotulalo, wonu dipo tupalolo, wonu dipo botulolo, ma'apu ma'apuwolo, adati donggolo duwotolo, ti utoliya ma toduwolo. Adati payu lo Limutu Hulontalo, ma mayi tupa-tupalo, tupalalo mayi odiya, wumbato ma losadiya, wumbato mayi hadiriya, wolo mongo'eya tuwani imamu sara'iya. Layi'. Layi'olo mayi. Ma molayi'ayi. Molayi'olo mayi. Ma lumayi'ayi. Layi', layi'olo mayi. Molayi'ayi tiluhata, tahe lo ta hiwolata, wu'udu u ma lohidapata, pidudu to musawara ilolapa, lowali lo u basarata, woli hunanggili hulalata, wolihi pato'o data, wopato putu buwata, to bibide uleyata, polinela poha'apa, tonu u ma lohilangga-langgata, donggolo Eyanu ta kawa-kawasa, tuhata molayi'ayi, to tahe lo tilahayi, tilahayi ilobuwa, to adati hidutuwa, hidutuwa adati, tuhata u ma mayi potolozati, to mulia jama'ati, adati ma pobotulo, utoliya sama tihulo, poguma'alumu mulo-mulo, ma pilopowali tumulo, adati ma potuwoto, moli pintu moli momoto, dilihi ma dilo'oto, ma'alumu hatolopo. Bismillah. Pagi eya, ma'alumu eyanggu, tolong apa malam bulan 28, tolong kami bihe, kalau pukul ya putu ma main papa, pariwal eya.